Saudara-saudara sekalian, katong lanjutkan dengan episode yang ke-20. Jadi, pada akhir episode yang ke-19 tadi saya katakan poin 3, artinya tindakan penindasan Indonesia masih berlangsung sampai saat hari ini. Dan poin ketiganya tadi dikatakan penciptaan teror dan atau kerusuhan dengan alasan RMS. Jadi, mereka ciptakan teror dan ada saja mereka ciptakan. Konflik dan sebagainya. Ini dorang sudah cipta semua, baru nanti dorang alasan bahwa ini RMS yang bikin. Nah, itu. Padahal dorang takut RMS. Sehingga dorang ciptakan ini, lalu dorang kasi alasan, dorang putar balik RMS yang biking ini. Ini Jawa pung hal. Ini Jawa pung model. Dia ciptakan critical, atau dia ciptakan strong point. Jadi strong point ini misalnya macam beta cari 10 orang ka, ale biking ini di sana, ale ciptakan ini di sana, ale timbulkan ini di sana. Nanti dari 10 orang ini dia cari lagi, masing-masing cari 10 orang lagi, sudah critical strong point. Jadi dari strong point jadi critical strong point, jadi baru penciptaan. Menimbulkan situasi bullshit. Oke? Ini. Jadi, ya ini dikerjakan oleh tentara. Tentara yang kerjakan ini, dan polisi. Ini. Dan jihad, mujahidin, dan teror. Ini semua dorang pung satu komplotan. Sudah tidak bisa bedakan lagi. Mana jihad, mana tentara, mana polisi, mana mujahidin, seng bisa dibedakan. Di luar pake baju jihad, di dalam ijo. Di luar pake baju mujahidin, di dalam ijo. Susah. Jadi, sama dengan multi level marketing. Oke? Satu cari 10, 10 dari 10 itu satu-satu cari 10 sampe dia macam piramid begitu, segitiga. Nah, itu akang. Itu poin ketiga. Yang keempat, pemindahan orang Jawa ke seluruh wilayah Maluku tanpa akhir, nonstop. Kas pinda orang Jawa terus di Maluku. Kan dong pung tanah pusaka di sana, potong pusa di Maluku tidak. Dong pung moyang-moyang dulu mangkali ada parusa Maluku la dong kas kirim akang di sana. Deng alasan butir Malino itu, bahwa di seluruh Indonesia orang bisa pigi saja ke mana suka. Itu alasannya di butir Malino. Oh, orang Maluku bodok lagi pi biking Malino. Kata beta su gaga do, mewakili Kristen, mewakili Islam di Malino. Padahal napa ini? Ini akang ni. Kamong orang tau di Malino itu, semua orang dari Sumatera bisa pi di Maluku. Dari Jawa bisa pi di Maluku, itu butir di Malino itu. Itu kamorang pung pintar tu, itu. Padahal dijebak, sondor tau, bodok. Gitu. Oke? Ini akang ini. Pemindahan orang Jawa ke seluruh wilayah Maluku tanpa akhir. Pencurian sumber alam Maluku melalui berbagai cara. Ya, banya. Sampe pi kontrol ABRI deng polisi nae di gunung Seram deng segala macam, kayu deng segala macam, hasil-hasil dong bawa iko dong pung suka saja. Itu laut di Maluku, laut yang kaya raya di seluruh dunia, seng ada laut macam di Maluku. Ratusan kapal beroperasi di Maluku, baik legal maupun ilegal. Yang ilegal 95% masuk di kantong-kantong semua menteri-menteri dan segala macam. Orang Maluku nol, kosong. Habis ikan-ikan yang udang-udang deng segala macam hasil laut. Untuk kepentingan menteri ini, kepentingan menteri itu, dan segala macam. Oke. Coba orang Maluku yang biking akang. Kamorang tau? 1,5 juta orang Maluku maso di laut Maluku Selatan, seng dapa lia orang Maluku. Kosong samua rumah-rumah. Seng dapa lia rumah lai, orang dalam rumah seng ada. Seng, kosong. Samua kota kampung samua kosong, barang orang Maluku su di laut samua. Laut pung basar saja, pung luas. Orang Maluku 1.500 orang, dari mulai dia pung tete, dia pung nene, sampe dia pung ana dalam kandungan samua barangkat pigi dalam laut samua. Seng dapa lia dong sadiki lai di mana. Seng dapa lia, karna laut talalu basar. Maka beta bilang bajalang di atas kepeng. Tapi sanang mo hidup jadi budak. Beta bingung. Beta dokter, sudara-sudara. Oke? Mar beta seng bisa lia beta pung bangsa ditindas. Maka beta tinggalkan beta pung dokter. Su dengar? Karna ada Tuhan pung maksud par katong semua. Sudara. Beta bukan orang kecil. Tapi mari katong bergandeng tangan. Mari katong biking sesuatu untuk katong bangsa. Jangan semua carita, kalo carita itu semua orang bisa biking. Melakukan. Yang keenam, pemberhentian, pemecatan pegawai negeri sipil dengan suka hati. Su berapa banya orang dapa pecat, beta dapa pecat, Angki Sin Miasa dapa pecat. Beta seng tau lai, beta seng inga lai, sapa yang dapa, habis banya yang dapa pecat. Saudara. Ya memang karena NKRI. Karena negaranya negara NKRI. Beta orang Maluku Selatan, beta tinggal di beta pung negara, Republik Maluku Selatan yang dianeksasi. Jadi ada negara dalam negara. Sapa bilang tidak ada negara dalam negara? Jangan bikin negara dalam negara, Indonesia bilang. Padahal ada negara dalam negara. Karena apa? Loh, Republik Maluku Selatan. Yang saya tinggal di Ambon itu, itu wilayah Republik Maluku Selatan yang dianeksasi oleh Indonesia, berarti ada negara dalam negara. Ada negara Republik Maluku Selatan di dalam negara NKRI. Kecuali kita belum proklamasi, baru bilang tidak ada negara. Tapi sepanjang kita sudah proklamasi dan kita sudah mempertahankan kita punya negara selama 13 tahun, Soumokil mempertahankan diri dengan dia punya semua yang ada, perangkat negara itu. 150 baret merah dan baret ijo RMS, luar biasa. Beta angka topi buat mereka. Dan dong pung anak cucu mempertahankan negara. Kita negara. Jadi kalo sapa bilang tidak ada negara, itu omong kosong, penipuan di siang hari bolong. Ada negara Republik Maluku Selatan di dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Tahu? Jadi bukan berarti tidak ada negara. Ada negara. Dan katong tuntut katong pung negara, karena katong tinggal dalam katong pung negara yang masih dikungkung oleh Indonesia, yang masih dicaplok, yang masih dibatasi oleh Indonesia. Kita bukan tinggal di NKRI, no, kita tinggal dalam kita punya negara, Republik Maluku Selatan, yang dibungkus oleh NKRI. Yang ketujuh, kemiskinan dan kemelaratan kian merajalela. Miskin, melarat. Jual katong pung barang-barang jual murah, jual par ABRI, jual par tentara, polisi murah, nanti baru dong jual mahal, dong ambil keuntungan banyak. Penimbunan tentara, polisi, dan pasukan jihad mujahidin teroris ke Maluku. Di Maluku itu tempat penimbunan tentara, penimbunan polisi, penimbunan jihad, mujahidin, teroris, samua kumpul di Maluku habis. Beta su bilang seng bisa bedakan dorang lagi. Nanti kalo dong pake ijo baru ketahuan, oh tentara. Dong pake ijo ketahuan, oh polisi. Tapi dorang melakukan sesuatu seng ketahuan lai. Ini dong ini. Penimbunan, su berapa puluh banyak batalion yang ada di Maluku. Hanya untuk apa? Untuk intimidasi, menakut-nakuti rakyat Maluku. Karena dong pegang senjata, la rakyat Maluku bodo lagi, lalu ikut lagi. Yang kesembilan, keputusan pengadilan yang di luar batas kemanusiaan kepada rakyat RMS. Ya jelas, orang masa cuma kasi nae bandera begini, "Hei, kas kembali katong pung negara," dan sebagainya, cuma mulut bicara. Dong su pukul sampe mata-mata kaki biru samua. Dong su kas maso di pengadilan, hukum 10 tahun, 11 tahun, 50 tahun, ada yang seumur hidup. Luar biasa. Jaksa dengan hakim di Indonesia, di akang Maluku ni beta seng tau, kalo itu hakim deng jaksa orang Jawa, oke-oke saja. Tapi kalo itu ada hakim orang Maluku di dalam deng jaksa orang Maluku lai, dong itu lebe bae mati sebelum lahir. Paling bagus dong itu mati sebelum lahir, itu. Ya, jangan dorang dilahirkan ke bumi untuk bikin rusak pemandangan, itu. Kalo hakimnya dan dia punya jaksa penuntut orang di luar dari Maluku, oke. Beta seng ada komentar. Karena memang dorang su biadab. Tapi kalo ada orang Maluku yang jadi hakim dan jadi jaksa, itu lebih biadab dari orang Jawa. Su tau? Dan kamorang lebe bae mati dari kecil, jang hidup sampe skarang. Itu. Oke, dan pada saatnya negara Republik Maluku Selatan dimerdekakan, kamorang pung tampa di NKRI, bukan di RMS. Oke? Samua yang pro NKRI nanti dia pung tampa di NKRI sana. Bukan di RMS. Sekarang katong terima dia punya bagian. Tapi nanti ada waktu Tuhan kasi bagian buat kamorang semua. Ada waktu yang Tuhan adili kamorang semua. Karena kamorang memutarbalikkan kebenaran Republik Maluku Selatan. Oke? Kamorang pung kebenaran, tapi kamorang memutarbalikkan. Yang ke-10, bujukan, intimidasi, dan pemaksaan kehendak kepada rakyat. Itu yang tadi yang beta katakan. Oh, biking talud di mana? Di Aboru lah. Kasi bagi-bagi beras, gula lah di negeri apa. Pokoknya.